Se lo tseroton l'ire bâtcheu, l'avè lé brè amon, se l'étè tsanpignoul, lé-z avè avo. Ma on pouâve adjustâ sin avoué lo rèyâdzo de la razèta, avo, amon. É cantsive prou, to parâ, damachèn lo feur que crotchive lé rotse. Ein aprì fayè chèdre la têre é la pièraye, avoué n'on petchoù rati ein feur, é rebetâ la matâre pièrayuve pe lo fon dei perte. Fére dei tsirounè avoué la têre é la tsèrèyi o trapâ. On camion no ramenâve de la tsaye dzone que veniè dècoute lo Mormont, crâyo. É pu la fayè betâ dein lé perte de la tsèrâre pe dessu la pièraye. On pitâve l'ovrâdzo avoué lo camion, avin, arriè, avin, arriè. L'afére ne teniè pa gran tin, é l'an d'aprì l'étè remé la mima tralire. On yâdzo l'avè fayù rabotâ lo méitè. Chitoman se fazè avoué l'einmouèlounâdzo do rabian que se tsanpâve d'intre lé ruve dei vèteur. Lé vio no sugnoulâvan adi la mima trioule rapôre a chi méitè : tsouye-tè de pa trossâ lo gneur. Nomâvan lo gneur l'einpièrâdzo do méitè que devèssè restâ fèrmo, é l'étè de pa rebouyi prévon po dèzorcâ la pièraye. Po gratâ sta longa bougna, lo fayè fére rin qu'avoué la razèta é lé duve ruve prou su. Lo rabian doutâ du lo méitè l'étè éparpalâ to tsô dein lé duve riyâre do tsemin, avoué la pâle. L'étè dinse que lo rapèdzonâdzo dei vio tsèrâre se fazè lé a na sinquantin-na d'anâye. Sè l'étè rin qu'ona petita inpartchâ do méti de racha-tsèrâre, o se fayè tormintâ bin mé qu'ora. Su sto tsèrâre rin godrounâye, on épintsive dé yâdzo o tsôtin ona pudzâye de calcium po wardâ la vi on tintené mouve. Dinse sin gravâve la pufe de volatâ é de biantsèyi trèti lé-z inveron. La mouda l'étè dinse, ma fo.